Ауаҩы адунеи даннықәла инаркны ихаҭара ашьақәыргылараҿы акраҵанакуеит уи ишьапы зықәиргылаз, ибла иабаз, икәша-мыкәша иҟоу ацәырҵрақәа, аԥсабара аԥшӡара, ашьха ҳауа, аблабара цәырҵрақәа. Хымԥада, урҭқәа зегьы аԥсҭазаараҿы анырра ду ҟарҵоит. Еиҳарак акомпозициатә аԥҵамҭа аԥҵара угәы ианҭоу, уи маҷ-маҷ еизот уҩныҵҟа. Цәыкәбар-цәыкәбар еизот, еицылот, нас ихыҵны ацара ианалагалак ауп аҟаҵарахь уаниасуа. Амала иара ишәыроуп, ишьақәгылароуп ухаҟны. Ииашоу, ииашаму еилукаарц азыҳәан уааԥшыроуп хәыҷык. Азныказ ахы цәырнагеит, ахы унардырит, аха уццакны ажәжәаҳәа уалагеит ҳәа уигьы лҵшәа иоуӡом. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа Лагәуа дхәыҷаахыс аԥсабара акыр дазааигәан. Уи еснагь дазҿлымҳан ақыҭа аҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, алитература уҳәа акыр дрызҿлымҳан. Урҭ еиҿирԥшуан аԥсҭазаараҿы. Аԥсуа хәыҷык иеиԥш саргьы исызҳауан ақыҭаҿ. Избоз, исаҳауаз саныхәҷыз инаркны ирацәан, усҟантәи аамҭаз ажәлар еизҳазыӷьан рыԥсы ҭаны ианыҟаз ауп. Абыргцәа бзиақәа ҳаман, ажәабжьҳәаҩцәа бзиақәа ҳаман, даара акыр урҭқәа исырҭаз рацәоуп сара. Сырзыӡырҩуан, интерес сыман. Нас хәыҷы-хәыҷы ашкол аҟны санҭала, аԥсуа жәлар рлакәқәа, ажәабжьқәа, аҿаԥыц ҳәамҭақәа, урҭ ринтерес сыман есымша аԥхьара. Хәыҷык аиҳабыратә классқәа рахь ҳаннеи, Иуа Коӷониа иҩымҭақәа, иепикатә рҿиамҭақәа, ипоемақәа, убырҭ схырхуан. Нас Баграт Шьынқәба дацлоит хәыҷы-хәыҷла. Алитература даара сара сазҿлымҳан. Ибзиангьы сара стәала саԥхьон, лассы-лассы ашкол ахәылԥазқәа рҿгьы сықәгылалон. Ҿырҳәала саԥхьар сылшон Баграт Шьынқәба ипоема, ироман, жәеинраалала иҩу ироман «Ахра ашәа», ацԥҵәаха дуқәа, 60 куплет рҟынӡа, иара убас Иуа Коӷониа иҩымҭақәа, «Абаҭаа Беслан», «Хмыҷ шәарыцаҩ» ныҟәаҩы реиԥш иҟақәаз. Ажәакала, инеиԥшны зегь рыла аҵара бзиаӡаны еиҳарак аиҳабыратәи классқәа рҿы исҵон ҳәа сызҳәом, аха аҭоурыхи алитературеи рахь исымаз абзиабара ахьсыцхраауаз рацәан. Актәи акласс инаркны афбатәи акласс аҟынӡа ибзиаӡан ҳәа ихсыркәшеит, аха нас хәыҷы-хәыҷла еиҳа ақәыԥшра аамҭахь саннеи, уаҟа абри асахьаҭыхра еиҳа-еиҳа аԥыжәара аго иалагеит. Аԥсабараҿы имҩаԥысуаз ацәырҵрақәа, имԥыхьашәоз аматериал ихы иархәаны, еиуеиԥшым асахьақәа шьақәиргылон. Уи аҩыза аҭагылазаашьа акыр ицхыраагӡан аҟаза изы. Ашкол сҭалаанӡа, нас ҳара аҩнаҭаҟынтә фҩык ахәыҷқәа ҳаҟан. Сара ахԥатәи сакәын, гәыбжьанытә ҳәа ԥсышәала иззырҳәо. Сеиҳабацәа анышәаԥшь иалхны ирацәаны асахьақәа ҟарҵон. Нас иаҳбац хәыҷы хәмаррак иаҩызан. Уи саргьы даара сазҿлымҳан. Нас сашьеиҳабы далагеит аҭыхра акарандашьала. Уи иақәҭихуан ашәҟәы ианыз аиллиустрациақәа ззырҳәо, аԥсуа поетцәа рсахьақәа, «Амцабз» ажурнал ҳмоуз, «Амцабз» ажурнал даара ибзиан, убри ианылоз асахьақәа реиԥш иҟаз. Нас хәыҷы-хәыҷла убри сахәаԥшны саргьы салагеит аҭыхрақәа. Аха еиҳа-еиҳа сагәыланахало салагеит. Нас ҳаб дырҵаҩын азыҳәан, ҳҭыхра аинтерес шсымаз аниба, исзааихәо далагеит аҭыхгақәа иаҳа игәцаракны. Избанзар, нас, ахәыҷы дызусҭзаалакгьы ахылаԥшра имазароуп. Ашкол аҟны асахьаҭыхра ҳазырҵоз аӡәгьы дыҟаӡамызт, иара актәи инаркны 10-тәи аҟынӡагьы. Убри аҟынтәи зегь раԥхьаӡа исыцхраауаз саб иоуп. Саб иоуп абас асқам днахан иргыланы, абри уахәаԥшны иҭых ҳәа раԥхьа исазҳәаз. Уи анатура аҟынтәи аҭыхра шахьӡыз зынӡагьы исыздырӡомызт. Нас акварельла аҭыхрахь сиасит, аԥшьбатәи, ахәбатәи акласс аҟны саннеи, уи нахыс хәыҷы-хәыҷла сара стәала ссахьаҭыхҩызшәа схы збо салагеит. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа ашкол даналга игәҭакы наигӡеит, дҭалеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Аҟәатәи асахьаҭыхратә училишьче санҭала, еилыскааит ари асахьаҭыхра зынӡа даҽакала азнеира шаҭаху. Уаҟа иҟан аҿырԥштәқәа рацәаны, ҳазҿыԥшуаз, иаҳзықәдыргылоз, ахҩылаақәа ҳәа рыхьӡуп, акопиақәа ҳәа урысшәала уҳәозар, абырзен ҟазацәа антикатәи рырҿиамҭақәа, скульптуратә формақәа, урҭ дунеихаан исымбаӡацызт, сара раԥхьа ианызба, иаразнак сылаԥш рыдхалан, џьашьахәыс исыман. Убырҭ ҭаҳхуан ҳааҟәымҵӡакәа. Уаҟа иҵара бзианы ихиркәшеит. Уи ашықәсан асахьаҭыхреи ачерчениеи амаҭәарқәа рырҵаҩыс аусура далагеит, избанзар уи ишкол аҿы асахьаҭыхра дзырҵоз арҵаҩы дахьрымамыз акыр игәы иҵхон. Уаанӡа сара исымаз директорс Спиридон Дмитри-иԥа Адлеиба, сара сырҵаҩцәа зегьы еиҳараҩык аус руан. Даара гәахәас иҟарҵеит са сыхынҳәра, хәыҷы-хәыҷы аусура салагеит, аха са избон, усҟан асахьаҭыхра сааҭк акәын иазԥҵәаз мчыбжьык ахь, ишазымхоз здыруан. Класск хазы иалскааит ахәыҷқәа ҷыдала иазыҟауҵартә иахьаҟаз. Уи мызқәак рыла иҭҳарҭәааит сахьала, уа ҳазымкуа ҳаналага, дара еиҳа-еиҳа ирацәаҩхон. Жаныхә Арха ҳәа иахьашьҭоу ашкол лбаа, акультуратә хан ахь сылбааит, уа адиректор сиҟаз Џьон Константин-иԥа Ануа сиацәажәан, убра аҭыԥ сиҭеит. Нугзар аусура даналага инаркны еиҿикааит ахәыҷтәы сахьаҭыхратә студиа, иаарласны астудиа аҟынтә асахьаҭыхратә школ. 72-ҩык ахәыҷқәа сызныҟәон сара астудиахь, шәазхәыци, ақыҭа аҟны, усҟан ауааԥсырагьы рацәан, ашкол иҭаз 650-ҩык иреиҳан. 72-ҩык ахәыҷқәа рбара мариаӡамызт аӡә ихала. Х-гәыԥкны еиҩысшеит, еиҵаӡақәои, абжьаратәқәеи, аиҳабыратә классқәеи. Аинтерес ду рыманы ахәыҷқәа аныҟәара иалагеит. Уи даара акыр иаԥсаны иҟалеит, аха иара убригьы азмырхакәа, акультура аҟәша Очамчыратәи араион Родион Акәын-иԥа Цәыџьба ҳәа дыҟан. Даара дхаҵа бзиан, патриот дуун. Убри ҳаицәажәан, ашкол ахь ииаҳгеит формала. Нас уажәшьҭа ишақәнагоу еиԥш, рҵага программақәа рыла еиқәыршәаны, ашьапы иқәыргыланы, шықәсык еиҭа убра аус адызулеит. 1982 шықәсазы дҭалеит Қарҭтәи асахьаҭыхратә аҳәынҭқарратә академиа аҿыханҵа занааҭла. Убри аамҭазы аҟаза ҷыдала аскульптура ахырхарҭала аҽазыҟаҵарақәа дырхысуан еицырдыруа апрофессор Георги Ачиаури иҿы. Сара аучилишьче саналга, ҳәарас иаҭахуи, самбициақәа аҟазара аганахь ирацәан, аха адыррақәа шысзымхоз еилыскааит еиҭагьы. Акомпозициақәа сырҿын, сара идуз акомпозициақәа, иаҳҳәап, афырхаҵа иԥсыжра ахьӡын, уи избахьаз иргәалашәоит, 3 метрак аҳаракыра аман, 7 метрак аҭбаара аман, шәазхәыци, Аҟәатәи аучилишьче саналгоз, убри ала диплом сыхьчеит, амала иара аескиз ауп изласыхьчаз, аескиз 2 метрак иаҟан, шәага-загақәа рыла иугозар. 40 иреиҳаз афигурақәа алан. Убри асахьаҭыхымҭа. 40 фигура рыҟаҵара ус имариаӡамызт. Хар амаӡамкәагьы ишьақәсыргылахьан, сара стәала, аха убысҟан еилыскааит иҵегь инарҵауло адыррақәа шаҭаху ари аҩыза аҟазара аама. Иара иснарбо салагеит. Убри аҟынтәи исыӡбеит сҵара иацысҵарц. Ахаҳәқәа ирылхны, амҿы иалхны, ацаҟьақәа ҭаԥыҟҟаны, аформақәа рылхны, ауаа рхаҿсахьақәа ҟасҵон, иахьынӡасылшоз убри. Уи аформа сара есымшагь саднаԥхьалон. Уи аҟынтәи аинтерес сыман. Қарҭ аҿыханҵа афакультет аҟны санҭала, анаҩсан уа аскульптуратә факультет аҿы аҵара иҵон сара сҩыза Амиран Адлеиба. Ахԥатәи акурс аҟны дтәан усҟан аскульптураҿ. Уа снеиуа-сааиуа салагеит, ҳаиҿцаауан, арҵаҩцәа имазгьы ҳаибадырит. Уа ҟаза дуӡӡак, апрофессор аус иуан, Георги Алексеи-иԥа Очиаури ҳәа. Уи даара еицырдыруаз ҟаза дуун, инапкымҭақәагьы збахьан акыр, убри иареи сареи ҳаибадыруеит. Убри иҿцәажәарақәа, иҿҵаа даара ибзиан рҵаҩык иаҳасабалагьы, убри аҟынтәи ҟазшьалагьы ҳаиқәшәо ҳалагеит, ҳаицәажәо ҳалагеит лассы-лассы. Нас аинтерес шсымаз аниба, уигьы аескиз хәыҷқәа ҟаҵаны, аформақәа рылхны исырбо салагеит. Нас иара ииҳәоз сара сзын акы иаԥсан, хәыҷы-хәыҷла, ажәакала, уи аганахьалагьы, рацәак аамҭа шсымамызгьы, иҟасҵон схазыҳәан уҳәарауазар. 1988 шықәсазы Нугзар иҵара хиркәшеит, ихьчеит идипломтә ҿыханҵатә усумҭа иазирхиаз «Ахыҵхырҭа» захьӡу. Уи аусумҭа иахыԥхьаӡалоуп Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа афонд. 1989 шықәсазы Нугзар Ҷиҷико-иԥа аусура далагеит аҿыханҵа рҵаҩыс Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианналага, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа иаԥырҵеит «Ажәеиԥшьаа» ҳәа зыхьӡҵаз агәыԥ. Еицырдыруа ҳсахьаҭыхыҩ ду, ҳҳәынҭқарратә символқәа равтор Валери Гамгиа убра дыҟан. Ҳааилацәажәан, абри аганахьала, асахьаҭыхра аганахьала ҳазҭагылоу аамҭа аазырԥшыша атемақәак ҳрылагап ҳәа убыс иазаҳаԥхьаӡеит. Зегь раԥхьаӡатәи аплакат ҟазҵазгьы иара Валери Гамгиа иоуп, «Танкодемократиа» ахьӡҵаны аплакат ду ҟаҵаны убра апресс-центр аԥхьа икыдиҵеит. Нас убра администрациа ҳрыҳәан уадак ҳзырԥшааит, убри ауада аҟны ҳтәаны, иаргьы, саргьы, Амиран Адлеиба дыҟан, Слава Хәырхәмал дыҟан, убра аусура ҳалагон. Уи ашьҭахь иаалырҟьан Валери Гамгиа рыцҳа дук хара имгакәа идунеи иԥсахуеит, ҳгәыҳҽанӡамкәа, уи хьаа дуны иаҳзыҟалеит. Аха даҽа мызкы аҟара ҵхьан, ҳҳәынҭқарра усҟантәи анапхгаҩы, Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҟаиҵаз аҳәарала абри аус иацҳҵеит. Гәыԥҩык асахьаҭыхыҩцәа уи аамҭа азыҳәаны Гәдоуҭа ақалақь аҟны иҟаз ҳрыԥхьан иааганы арратә комиссариат аҿы официально иҭагаланы абас агәыԥ еиҿаҳкааит, «Ажәеиԥшьаа» ҳәа хьӡыс иаҳҭеит. Уи напхгара иҭон Витали Џьениа. Сара хаҭыԥуаҩыс сыҟан, аидеологиа аганахьала сацхраауан. Абри агәыԥ «Ажәеиԥшьаа» захьӡаҳҵаз убриоуп, уаҟа иалан ихатәраз асахьаҭыхыҩцәа дуқәа, зегь раԥхьаӡа иргылан иазгәаҭатәуп Сергеи Габелиа, усҟантәи аамҭаз асахьаҭыхыҩцәа реидгыла хантәаҩыс иҳамаз иакәын, Тариел Амԥар, Васили Мхонџьиа, Зоиа Џьынџьал-ԥҳа, Лиалиа Хәырхәмал-ԥҳа, зҳәаз еиԥш, даара 10-ҩык рҟынӡа асахьаҭыхыҩцәа еиднакылеит абри. Ажәакала, асахьаҭыхыҩцәа рартель ҳәа зуҳәартә иҟалеит. Убра иҳарҭеит аҩны, уаанӡа апионерцәа рыҩны ҳәа акәу, ақәыԥшцәа рыҩны ҳәа изышьҭаз. Убра хазы иҳарҭеит уи, иара Владислав Григори-иԥа дызыҩназ аҩны ааигәараҵәҟьа акәын иахьыҟаз, иара ателехәаԥшрагьы уа акәын иахьыҟаз ҳааигәара. Иҟаз аҭагылазаашьеи аибашьра хлымӡаах иаанарԥшуа ахаҿсахьақәеи пропагандак аҳасабала ажәлар рыларҵәара хықәкыс ирыманы. Насгьы ҳара апропаганда азаҳуан ҳара ҳиашара, ҳара ҳмилаҭ қәԥара аҵакы. Ишнеи-шнеиуаз, шықәсык ахымҵӡацкәа хазы шәҟә хәыҷыкгьы ҭҳажьит. Уи Кабардино-Балкариа Зоиа Џьынџьал-ԥҳа убра дышьҭны, убра мызла, мызкы-ҩымз убра дыҟан. Ҟабардатәи ҳҩызцәа, Руслан Цримов аԥхьа днаргылан, иҳацхраан, убри ашәҟәы ҭҳажьит. «Человечество уцелело, потому что смеялось» ҳәа еицырдыруа ацитата хьӡыс иаҭаны. «Ажәеиԥшьаа» ахьӡын, избанзар ҳара шәарыцацәақәак ҳарҩызаны абас псевдонимҵас иҟаҵаны, зегьы-зегьы асахьаҭыхыҩцәа псевдонимк рыман, абас иҟаҳҵеит. Хәыҷыкгьы, нас, ауаҩы иҳахәаԥшуаз, иаҳҳәап, даарччартә еиԥш, избанзар аибашьра еибашьран, ашьаарҵәыра ҳалагылан, аха ажәлар ргәышьҭыхра, рыгәҭыгара аҭахын. Убригьы хәыҷык ҳацхраауан ҳара. Нас убрантәоуп сара сышнарыԥхьаз ателехәаԥшрахьы, аԥсуара арубрикаҿы Виачеслав Сақаниа ааԥхьара ҟаиҵоит. Абри ҳазҿу аусқәа рганахьала иазкны дырраҭарақәак раҟаҵара азыҳәан. Убра сара сахьӡоит ҩбаҟа автортә передачақәа ҳәа ззырҳәо аҟаҵара. Акы Валера Гамгиа игәалашәара иазкын, уи Аԥсны аҭоурых иадҳәаланы Лыхны икыдыз ирҿиамҭақәа срыхцәажәоит. Аҩбатәи иара ҳа ҳарҿиамҭақәа убысҟан акарикатуреи аплакати иҟаҳҵоз, убри иазкны аҵакы аарԥшра, хәыҷык акомедиатә жанр, асатира алаҵаны. Сгәы иаанагоит урҭ, нас, усҟантәи аамҭа азыҳәан даара ицәгьан аусура ателехәаԥшра аҟынгьы, аха сара усҟангьы уажәгьы исҳәоит, ателехәаԥшра иалшаз даара ирацәоуп ҳара ҳиааира аагараҟны. Аибашьра ашьҭахь аблокада иҭакыз ҳтәыла ауааԥсыра егьа рыцҳара рхыргазаргьы, рхы еиҭарҳәар акәын. Убри азы иӡбан 1993 шықәсазы Санкт-Петербург имҩаԥгазарц Аԥсны асахьаҭыхцәа злахәыз ацәыргақәҵа. Насыԥла аибашьра алагамҭаз ииун мза азыҳәан Пицунда, ауахәама ашҭаҟны убра амузеи аартын. Уа Руслан Барцыц, археолог, иоуп иаазыртыз, убра амузеи аҿы ацәыргақәҵа зал аман. Абри ацәыргақәҵа зал аҟны иареи сареи ҳааицәажәан, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа аартны иҳаман. Убри ала еиқәхеит 70 усумҭа инареиҳаны аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Руслан хазы аибашьра ианалага, иҩны иганы иҵәахны иман. Ашьҭахь убарҭ аусумҭақәа ҳхы иархәаноуп Санкт-Петербург амҩа ҳшықәло. Усҟан аҵарадырреи акультуреи напхгара риҭон, министрс дыҟан Нодар Ҷанба. Убри ибзоура рацәоуп, избанзар ари аидеиа анидаҳгала, иара иидыруаз ыҟан Санкт-Петербург Смольный собор ҳәа иахьашьҭоу, еицырдыруа Смольныйтәи ахан, убраҟа ацәыргақәҵа зал амоуп. Уа иара акырынтә днеихьан, дааихьан, директорс иҟаз Грибанов ҳәа дысгәалашәоит иахьагьы ижәла, убри иара иҩызцәан. Убри дизасын, ҳидикылартә иҟаиҵеит. Аха рыцҳарас иҟаз уа ҳаннеи, иара убри Смольный собор ааигәараҵәҟьа иҟан ақырҭцәа рхеилак, акультуратә центр. Нас урҭ ҳашнеиз анраҳа, даара ауадаҩрақәа ҳҭадыргыларц иалагеит, аха ҳаргьы иҳамуӡеит. Ажәакала, уа ацәыргақәҵа аартын, ажәлар ирылаҳәан, амассатә хархәагақәа зегь рыла алаҳәарақәа ҟаҵан, уа иҟаз ҳадиаспора ҳацхрааит, усҟан Аиба Рауф дыҟан адиаспора аҟны, уа дыҟан Боча Аџьынџьал. Ажәакала, уа иҟаз ҳадиаспора ҳацырхраан, ацәыргақәҵа ааҳартит. 2005 шықәсазы, 2007 шықәсанӡа Нугзар Ҷиҷикәа-иԥа Аԥсны акультура министрс далхын, анаҩсан 2010 шықәса рзы уи аҭыԥ ахь деиҭалхын. Иара иахьа дазгәдууп убри аамҭа иалагӡаны иалыршаз апроектқәа. Аҭагылазаашьа убас иҟан, нас акультура злашьақәгылоу, иара напаҵаҟа иҟоу аиҿкаарақәа зегьы, уа аҵараиурҭақәагьы алоуп, уа аҳәынҭқарратә ансамбльқәа алоуп, атеатрқәа ыҟоуп. Сҳәаз еиԥш, уи иара напаҵаҟа иҟоу, уи иаҷыданы араионтә культуратә ҭагылазаашьақәа рзеиԥш ҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Еиҳарак раԥхьаӡа игылаз убырҭ аус ахьыруаз ахыбрақәа, ахыбрақәа рҭагылазаашьа уадаҩын даара. Уахьнеилакгьы, нас Аԥсны аекономика аҭагылазаашьа шыҟаз жәдыруеит, аибашьра ашьҭахь иуадаҩын, иаша азыҳәан, арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгара. Аха убри, зегь раԥхьаӡа иргылан, ҳәарас иаҭаху, усҟантәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, аԥыза-министрс иҟаз Александр Золотински-иԥа Анқәаб, абарҭ ирыбзоуроуп, иҟаҳҵалакгьы акультура аганахьала даара ацхыраарақәа рыҟаҵара ҳалагеит. Раԥхьа нап зҳаркыз Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониоуп, ицәгьамкәагьы ишьақәҳаргылеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҩышықәса ирылагӡаны. Уи ашьҭахь Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи, уаҟагьы даара аҭагылазаашьа уадаҩын, еиҭаҳәашьа амамызт, избанзар аибашьраангьы аахақәарҭеит ирацәаны амузеи. Убри ашьақәыргылара, уи етажк даҽакы административтә усурҭа ахьымҩаԥыргаша етажк дахаҳмыргылар амуӡеит. Уигьы аҭыӡшәақәа алырхт, агьиҭаха зегь акоуп, иҟалеит ицәгьамкәа ҳәа сгәы иаанагоит. Нас атеатрқәа ҳрылагеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр, аурыс театр, нас напы ҳаркит амилаҭтә библиотека. Амилаҭтә библиотека иахьа ауаҩы деигәырӷьартә иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара атеатрқәа ракәзаргьы, иахьа ақәҿиарала имҩаԥырго зегь зыбзоуроу убысҟан иҟаҵаз ауп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Иара убыс акультуратә ханқәа, араионтә культуратә ханқәа зегьы, Очамчыратәи, Гәдоуҭатәи зегь раԥхьаӡа иргылан, нас Тҟәарчал акультуратә хан уаҟагьы ацхыраарақәа рацәаны иҟаҵан. Убыс Галтәи акультуратә хан зҳәаз еиԥш, ажәакала иуҳәозар, маҷк иадамзаргьы, абарҭ аиҿкаарақәа зегьы аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа роуит. Нас ансамбльқәа, ансамбль Кавказ абаза хазы иаиуеит, уигьы аремонт ҟаҵаны, иахьагь уаҟа аус руеит. Аԥсуа ҳәынҭқарра ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль, уигьы ахатәы база амоуп, ишәдыруеит. Убырҭқәа зегь нас алҵшәа ҟарымҵар ҟалаӡомызт. Урҭ инарҷыдан, ҳәарас иаҭахузеи, иҟоуп, аҵараиурҭақәа ҳаман, ҳамоуп Аҟәатәи амузыкатә училишьче, Аҟәатәи уаанӡа культпросвет ҳәа изышьҭаз акультуратә училишьче. Урҭгьы нас, хәҭа-хәҭала, маҷк-маҷк ацхыраарақәа ҟаҳҵеит, иахьынӡа ақәнагоз аҟынӡа акапиталтә ремонт ҳзыҟамҵазаргьы. Уи анаҩсангьы, ҳа ҳнаҩсангьы, ҳәарас иаҭаху, иҟаз аиҳабыра иацырҵеит, иацхрааит. Иахьагьы еиҭа анапы зыдкылатәу ахыбрақәа збоит, нас уажәшьҭа аамҭа цеит, еиҭа рҿыцтәу аусқәа ыҟоуп. Ҳәарас иаҭаху, акультура есымшагьы аԥара цәмаҷуп, иахьагьы иацәмаҷуп. Усҟангьы иацәмаҷын, иахьагьы иацәмаҷуп, иҵегьы арҿиара аԥхьаҟа иугарц азыҳәан. Убысҟантәи синтервиуқәак рҿы иазгәасҭеит, исгәалашәоит, раԥхьа усура ҳаналагоз, абас еиԥш иҟаз азҵаара ансырҭа, сара исдыруеит, иахьагьы убри апозициа сазааҭгылоит. Ҳара иаҳдыруазароуп акультура аҟны убраҟагьы аинвестициақәа шаҭаху. Акультура, избанзар, иахьа амассатә культура ҳәагьы ҟалеит. Ари хаҭаратәи акультура арҿиара анаҩсангьы амассатә культура ҟазароуп. Амассатә культура ыҟамкәа аҿиарагьы зыҟалаӡом. Иахьатәи аамҭа ус ишьақәгылоуп. Уи цәырҵит еиҳарак 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәан. Уи аахижьҭеи иаҳа-иаҳа иҿиоит. Уи аҟынтәи ҳара иҳамазароуп, Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны иҵегь инарҭбаау, абарҭ аиҿкаарақәа ахьымҩаԥаҳгалаша. Иаҳҳәап, ҳара иҳамаӡам иахьа уажәраанӡа амузыкатә концерт бзиақәа ахьымҩаԥаҳгаша азал. Аконцерт бзиа мҩаԥугарц азыҳәан иара иқәнаго азал амазароуп. Убри сара зегь раҳа иалскаар сҭахуп. Убыс еиԥш иҟоу аконцерт зал бзиа ҳамазар ақәнагоуп ҳаԥхьаҟа уажәшьҭа. Ҳара избанзар, аоператә шәаҳәаҩцәагьы имаҷымкәа убысҟантәи аамҭазы аҵарақәа ирҭалаз иалган уажәшьҭа ара ҳфилармониа аҟынгьы асолистцәас иалагаз ыҟоуп. Даара хар амамкәа аҿарацәа аиҵагылара иаҿуп, нас лара Хьыбла Герзмааԥҳа лакәзар, лыҩаӡара ахьынӡаҟоу ижәбоуп, уи лыбзоураны, уи акультура даара аҿиара иаҿуп Аԥсны. Абаҩхатәра змоу ҳамоуп аҿар. Убыс иҟаҵатәуп Аԥсны, иаҳҳәап, егьырҭ ахырхарҭақәа рҟынгьы. Ҳара, иԥхьан ара зҵааран сышәҭоз еиҳау аҵараиурҭа аганахьала, иаҳҳәап, иахьа макьана иҳамоу аҟәшоуп, аҟазарақәа рыҟәша ҳәоуп ишҳамоу. Сами? Аҟазарақәа рыҟәша ҳәа иҟаҳҵеит, аха ишнеиуа институт харгьы ауеит иара. Иара Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҩныҵҟа институтны иҟауҵаргьы ҟалоит. Уаҟа иҟалароуп абри иара амузыкатә хырхарҭа, атеатртә хырхарҭа, иҟалароуп ажәлар рырҿиара, иатәу аганахьалагьы аҟазара хкқәа зегьы ахьеиҵарҭа. Ажәакала, акадрқәа рааӡара, акультуреи аҟазареи рганахьала акадрқәа рааӡара ҳәынҭқаррак аҳасабала уажәшьҭа ихацҳаркроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭазы имаҷым аҟаза инапы злаку аус. Жәларбжьаратәи асахьаҭыхыҩцәа еидызкыло Аԥсны арт еиҳабыс дамоуп. Иара убас ареспубликатә ауаажәларратә еидкыла аԥсадгьыл дахантәаҩуп. Акультуреи анаукеи рганахь ала Аԥсны Ахада иабжьгаҩ, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла, Урыстәыла асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла. 150 инареиҳаны ацәыргақәҵақәа иҽрылаирхәхьеит. Урҭ рахьынтә ихатә цәыргақәҵақәа хәба. Аучилищеҿы аҵара анысҵоз инаркны, Ренессанс ҳәа изышьҭоу заатәи аренессанс аҟынтәи ҩыџьа асахьаҭыхыҩцәа дуқәа алскаауеит, уи Џьотто ҳәа иҟаз асахьаҭыхыҩ дуи, Мазаччо ҳәа иҟаз асахьаҭыхыҩ дуи. Урҭ дара еихьшәеиҵшәа акәзаргьы аамҭак еицатәын, заатәи аренессанс иаҵанакуеит. Уи нахыс, ҳәарас иаҭахуи, Микеланџело, Леонардо да Винчи цоит. Арахь иҵегь 20-тәи ашәышықәса аганахь ҳааскьаны иаҳҳәозар, уажәшьҭа, нас, иҿыцу аформақәа раԥҵарахьы ианиас асахьаҭыхыҩцәа, зегь иреиҳау аҭыԥ ааникылоит Пабло Пикассо. Уи ивагылаз иҩызцәа, Жорж Брак ҳәа дыҟан. Убарҭ аҩыџьагьы даара са сзын аҵакы змоу сахьаҭыхыҩцәа дуқәан исыԥхьаӡоит. Аскульптура аҟны Генри Мур, Англиатәи асахьаҭыхҩы, уи иформақәа, уи иазнеишьа, амистикатә ҟазшьа змоу аҩаӡара аҟынӡа инеигон ҳәа сгәы иаанагоит. Уи, зны-зынлагьы ус рҳәалоит, аскульптура аҵкысгьы еиҳауп иҟаиҵаз ҳәа. 2010 шықәсазы ихатә цәыргақәҵа Сан-Марино имҩаԥигартә алшара иауит. Иара убас 2012 шықәсазы Италиа имҩаԥысит иҷыдалатәи ицәыргақәҵа. Акыраамҭа схолст ықәгылоуп, саҩсуеит, сцоит, саауеит, аамҭа згоит, уи рыбжьара ари анабросокқәа ҳәа изышьҭоу ааинырсла хәыҷқәа ҟасҵоит. еиҭа ишьақәсыргылоит схаҟын, абри ииашаны сазнеиуоу, сазымнеиуоу, сгәы амц сажьоу, самжьоу, абри ишырҳәо еиԥш, до искренности ҳәа, да, абри ицқьаны, ииашаны, гәыкала уара уҟны ииу, имиу еилукаароуп, уара иутәу, иутәыму. Усҟан азин уоуеит алагара. Нас алагара ишысҳәаз еиԥш, акомпозициа аныҟауҵо, дарбанызаалак асахьаҭыхҩы ус ихы иааҭҳәаан иаразнак иҟаиҵаӡом. Уи еидихәыцлоит, нас хәыҷы-хәыҷ, хәҭа-хәҭала ишьақәиргылоит. Ну, саргьы абри еиҳарак аҵыхәтәантәи ахәышықәсак иҟасҵо аусумҭақәа зегьы аматематикатә расчетқәа рымҳәа, убыс еиԥш ишәаны, изаны, икапанны, геометриалагьы ииашаны ишьақәыргылан, убыс сазнеиуеит. Иаҳагьы алҵшәа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уажәшьҭа аԥышәагьы ыҟами, аԥышәа иҟанаҵо рацәоуп. Анкьа ирацәаӡаны, инамҵхны иахьаҭахымзгьы аџьабаа здубалоз, иахьа иаҳа ирмарианы, ирласны аӡбара ауаҩы дақәшәоит, аԥышәа анимоу ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас напхгара аиҭеит, соавторсгьы дыҟан иԥшәма аскульптор Цира Ахба авторс дызмоу Тамшь Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра зхы ақәызҵаз аҵеицәа рзы иаартыз абаҟа. Нугзар Логуа иусумҭоуп Тҟәарчал иқәыргылоу аибашьцәа рбаҟа. Нугзар Логуа еснагь дрызҿлымҳауп ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә еиҭакрақәа. Иаамҩаԥысуа зегь ҳакәша-мыкәша, иаамҩаԥысуа зегьы-зегьы ҳазегь ҳалагылоуп. Уи аӡәгьы деилнахӡом, уара усахьаҭыхҩума, упоетума, мамзаргьы ужурналистума. Амшын ацәқәырԥа аауазар, ҳазегьы ҳазеиԥшны иаауеит. Убри аҟынтә дасу ҳгәаанагара аҳәара азин ҳамоуп. Конституциала ҳа ҳҳәынҭқарра уажәшьҭа идемократиатәу ҳәынҭқарроуп ҳәа, изинтә ҳәынҭқарроуп ҳәа иарбоуп, ус иагьыҟоуп. Иамоуп иара ахатәы институтқәа зегьы. Убри аҟынтәи, ҳәарас иаҭахуи, уахь снеирагьы машәырны иҟамлазар акәхап. Ижәдыруеит шәара, нас аибашьра ашьҭахь даара ирацәан аибарххарақәа, даара ирацәан агәынамӡарақәа, аиҿагыларақәа, иҟан иобиективтәыз, иҟан исубиективтәыз, ҳәарас иаҭахузеи, ҳазегьы аҵара ҳҵон, аполитикаҿгьы усоуп, ҳара, избанзар ҳара ҳазегьы, сара сыхәҭаахьгьы сыпрофессионалмызт, усҟан иаҳхагылаз ҳаиҳабырагьы ипрофессионалны аполитикала иааҵәҟьоз ҳәа, ҳазегьы агуманитартә еиҳарак ҵараиурҭақәа рҟынтәи иаднагалаз ҳауп. Убри аҟынтәи уи џьашьатәӡамызт, избанзар сара зегь раԥхьа принцип сзықәныҟәо акоуп, ауаажәларра рыҩныҵҟа идемократиатәу асистемала аизҳара амҩанылара. Егьа иуадаҩзаргьы, убри ҳацныҟәалароуп. Мамзар аконституциа аҟны акы арбаны, даҽакы арахь иҟасҵар ауеит, сара саԥсуоуп ҳәа ус иауӡом. Ҳәарас иаҭахуи, ҳара зегь раԥхьаӡа иҳаргылазароуп ҳатрадициақәа, ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳапату. Убри ҳақәныҟәозар, иара адемократиатә формақәагьы ирықәшәоит цәгьала ианаалан. Аха адемократиа зинтә ҳәынҭқарра ныҟәызгоит ҳәа утрадициақәагьы урыӷрагылар ҟалаӡом. Аха уи ҽыҵгас ианыҟаҳҵогьы ыҟоуп, аԥсуара лахьԥыракыгоуп ҳәа шырҳәо еиԥш. Уи алагьы ҳанацәцо ыҟоуп, ари азинқәа џьара еилаҳгома, даҽак ҟаҳҵома, даҽак ҟаҳҵома. Убри сара сграждантә позициаҿы есымша иҟоуп, иахьынӡасылшо, аиаша ҳәа изышьҭоу акрыҟазар, са сеилкаарала ацныҟәара. Усҟан уи саналацәажәо сара аӡәы ииҳәои, аӡәы игәы иаанагои ҳәа сазхәыцӡом, егьа дысзааигәазаргьы. Убырс еиԥш иҟоу амҩақәа ракәхап убрахь сназгаз, уа са сыдагь усҟан аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа рацәаҩын, раԥхьаӡатәи альтернативатә алхрақәа рахь ҳаннеиуаз, даара игәаӷьуа цәгьан, ҳәарас иаҭахуи, усҟантәи аамҭа азыҳәан абжьаргара. Иахьа ҳашьцылеит уажәшьҭа, аимак-аиҿак зцу аиҿцәажәарақәа ҳрышьцылеит. Еиҳа, са сгәы иаанагоит, аграждантә еиҿкаарақәа рхы аладырхәуа иалагеит, аха усҟан ҿыцбарах ирбон азыҳәан, ҳазегьы даҽа блакала акәын ишҳахәаԥшуаз. Аха егьа ус иҟазаргьы, уигьы ахы арҵабыргит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар адемократиатә процесс иаҳа аҽарҭбааит иахьа ҳазлахәаԥшуа ала ҳәа сгәы иаанагоит. Еснагь згәы цҳафыруа аҟаза ааԥсарак ҟамҵакәа аҟазаратә дунеи аҿы дыԥшааҩуп, арҵаҩратә усгьы инапы алакуп. 1997 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иаартын асахьаҭыхратә кафедра. Уи напхгара иҭон Руслан Чхамалиа. 2017 шықәсазы иара уаҟа иаартын асахьаҭыхра апрофессионалтә факультет. Афакультет афункциақәа назыгӡо аҵараиурҭаны иҟоуп иахьа. Уи азыҳәан даара иҭабуп ҳәа иаҳәатәуп Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аректор Алеко Алексеи-иԥа Гәарамиа. Уи даара дҳадгылеит, дагьҳадгылоуп иахьагьы. Уи ҵакыс иамои? Иахьа, убри 2017 шықәса инадыркны иахьа уажәраанӡа ԥшь-хырхарҭак рыла иазыҟаҳҵоит, апрофессионалтә хырхарҭақәа рыла. Адизаин аганахьала, ацәамаҭәатә дизаин, акостиум ҳәа изышьҭоу, аграфикатә дизаин ҳамоуп, иара асахьаҭыхратә хырхарҭа зеиԥшла арҵаҩцәа рааӡара ашколқәа рзыҳәан. Агьыс, убырҭ инарҷыданы, ԥшьышықәса раԥхьа иааҳартит хазы иго акурс аҿыханҵа аганахьала. Иахьа урҭ аԥшьбатәи акурс аҟны итәоуп 13-ҩык ауаа, урҭ анаҩсан уажәтәи ашықәс аҟынгьы, иаҳхысыз ашықәсазы иҳадаҳкылаз акурс ҿыц ҳамоуп. Ажәакала, хышықәса рахьынтәи знык ацикл ҳәа изышьҭоу ала абарҭ аҿыханҵа аганахьала иҳадаҳкыло ҳалагеит. Нугзар Ҷиҷикәа-иԥа Логуа ари афакультет арҵаҩы еиҳабы, адоцент, еиҵаиааӡахьеит аҿарацәа аӡәырҩы. Уажәшьҭа ҳаԥхьаҟа апланқәа ҳрылацәажәозар, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аскульптура аганахьы убри аспециализациагьы аартра. Ани иқәшәыргылаз азҵаара, акадрқәа рааӡара, абас хәыҷы-хәыҷла ихацыркны ҳааиуеит. Аграфики, адизайни, ацәамаҭәа дизайни хара имгаӡакәа ишьақәгылахьеит, аҿыханҵагьы уажәшьҭа уацәымшәаратә иҟоуп, иаразнак ирбарҭахеит абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа шҳамоу, избанзар, шьышықәса аҵара зҵахьоу иахьа урыхәаԥшыр, уажәшьҭа урцәыԥхамшьо ацәыргақәҵақәа рахь иноугартә ишьақәгылахьоу аҿарацәа ҳамоуп. Уи даара уаҩы даргәырӷьаратә иҟоуп. Ас ҳара ус еицаҳуеит, ҳаиҿцаауеит, Урыстәылатәи Афедерациа еиуеиԥшым академиақәа, институтқәа, ахырхарҭақәа рыла. Еиҿаҳкаауеит жәларбжьаратәи апленерқәа, ижәдыруеит, ижәбахьазар акәхап, есышықәса уи традицианы иҟалеит, уи зыҟаҳҵогьы убриоуп. Абри ҳара иахьа абра аҵара зҳарҵо, убырҭ иаауа асахьаҭыхыҩцәа дуқәа, аҵараиурҭақәа рҿы аус зуа апрофессорцәеи дареи еидгыланы аус еицыруеит. Уигьы ԥышәа дууп ҳара ҳзыҳәан, избанзар, урҭ ршколқәеи ҳа ҳашколи иахьеиԥшым рацәоуп, зегьы шьаҭак шрымоугьы. Иара убас апоезиа акыр дазааигәоуп, имоуп ҷыдала бзиа иибогьы ихатәы жәеинраалақәагьы. Асахьаҭыхҩы дарбанызаалак ажәеинраала змыҩуа дыҟаӡам, ицәырыргаӡом акәымзар. Сара иахьынӡаздыруа усоуп. Асахьаҭыхыҩцәа дуқәагьы ирыҩуан ажәеинраала џьашьахәқәа, иара Микеланџело иоума, Леонардо да Винчи иоума, егьырҭ, еицырдыруа, иара Пикассо ихаҭагьы даара ажәеинраала бзиақәа иман, Матисс иман ажәеинраала ссирқәа, философиатә ҵакы змаз. Урҭ даара интересуп рыԥхьара, избанзар, иара занааҭла еиҳарак дзызку асахьаҭыхроуп, аха убри асахьаҭыхраҿ изымҳәаз, ииҳәарц ииҭахыз, аха изымҳәаз ажәаҿы иаҳа ианааирԥшуагь ыҟоуп, иханарҭәаауеит, дара-дара хеибарҭәаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара поетк иаҳасабала схы сыԥхьаӡаӡом, аха сахьаҭыхҩык иаҳасабала уаҟагь апоезиа ыҟами. Убра исзымҳәоз акрыҟазар, абра исызҳәозар ҳәа ихеибарҭәаар, усҟан насыԥуп. Аџьабаа иахылҿиааз аус алҵшәа бзиа иоуеит. Хымԥада, џьабаада ус баша угәҭакы анагӡарагьы алшом. Еснагь ахы аус адулара аҭахуп. Зегь раԥхьа ирабжьызго убриоуп, ари аганахь ауаҩы ихы анирха нахыс, аџьабаа шбатәу идыруазароуп. Алҵшәа ҟаларц азыҳәан, Пикассо ишиҳәаз еиԥш, раԥхьаӡа абаҩхатәра даналацәажәоз убыс иҳәеит: 80 процент аусуроуп изыбзоуроу, 20 процент роуп уара иутәу зхы иақәиҭны иумоу. Убри еилкаатәуп аҵакы. Сара сыстудентцәагьы ирасҳәо убриоуп, уи шықәсык аҟара ирцәуадаҩуп, аха нас уинахыс хәыҷы-хәыҷла иагәыланахало рҿынархоит, рхалагьы ишьақәгыланы рхада аџьабаа адбалара иалагоит. Апрофессионал дызусҭазаалакгьы ихы аџьабаа адибалозароуп. Амала даҽакуп, убри ииашаны дшьақәзыргылаша арҵаҩцәа имазароуп хымԥада. Ииашоу арҵаҩцәа рықәшәартә аҭагылазаашьа Анцәа ириҭалааит ҳҿар. Аԥсабара иунаҭаз абаҩхатәра аус зуа 20 процент роуп. 80 процент уи џьабаала, усурала иурҳазоуп. Абасала ихиркәшеит аҟаза ҳаиҿцәажәара. Арҭ ажәақәа ибашоу ажәам аҟаза изы, еснагь имҩақәҵагоуп уи игәҭакы анагӡараҿы.